Então tu foi. Mira. No, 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 tú, tú, mira, yo. Não, não, deixa estar. Vamos lá dizer: "Olá, bom dia." Tu me mata e fala. Piada. Tu me mata e fala. Do teu filho. Au, au, au. Quem está aí? Eu. Eu e tu. Quem és tu? Sou a Sara. Qual é o teu nome? Sou a Sara. Devagar. Sou a Sara. Diz lá o teu nome tudo. Sou a Sara, só eu vou ser de novo de sal. Olá, belun sira. Diz lá: "Hello, como estão?" E tu, como chama? Menina. Bem-vindo, sim. Vamos lá ver ali primeiro. Bem-vindo, belun sira, mai ami-nia live agora. Ohin domingu. Tudo bem, ami hakarak dezeja bom domingu ba imi hotu. Espero que imi di'ak hela iha ne'ebá. Oi, anda cá. Live ida-ne'e ha'u halo tanba iha kolega balu ne'ebé mak husu. Tanba sá maka kleur ona ha'u la halo vídeo te'in nian ou vídeo vlog nian. Ne'ebé aproveita momentu ida-ne'e, ha'u iha uma hela. Ha'u hakarak fó-hatene ba imi. Ui. Olha para mãe. Ha'u hakarak, deskulpa, ha'u hakarak fó-hatene ba imi, tanba sá maka kleur ona ami família Seu Rebocho la halo vídeo. Bem, iha ne'e iha razaun oioin, belun sira. Primeiru, tanba ha'u servisu. Servisu ne'e hela de'it, sira. Busy hela de'it. Ne'ebé tempu la iha para atu edit vídeo, i ha'u iha vídeo balu ne'ebé mak ha'u halo tan, maibé tempu la iha atu edit. Depois, segundu, ha'u la konsege halo vídeo te'in nian tanba ha'u-nia uma, ami halo remodulasi, remodulasaun ou hadi'a hela, prinsipalmente dapur. Ne'ebé dapur seidauk iha, ha'u de'it ho ha'u-nia oan sira, to'o ohin loron, han ne'e, besada ami te'in kedas iha ami-nia restaurante, depois maka lori mai uma hodi han de'it. Ne'ebé ami seidauk te'in, tanba ne'e maka ha'u mós seidauk iha tempu, ou seidauk iha disponibilidade para hodi halo vídeo te'in ba belun sira. Tanba iha kolega barak, iha alin barak ne'ebé maka husu mana halo hela bolu, mana halo hela vídeo torta batata, halo vídeo ida-ne'e, ida-ne'ebá. I ha'u responde de'it dehan sin, sin, depois mak ha'u halo, mas to'o agora kala fulan hira, fulan rua tolu ona karik sá. Ha'u la halo vídeo te'in tanba. Tá aqui, meu amor, tá aqui. Tanba razaun ida-ne'e, tanba ha'u-nia dapur seidauk kompletu. Maibé iha tempu badak nia laran, fulan oin hanesan ne'e, ha'u-nia dapur se buat hotu la'o di'ak, grasas a Deus, ha'u-nia dapur sei prontu. I a partir daí, ha'u sei halo vídeo te'in nian ba belun sira ne'ebé mak sempre husu i akompaña hela de'it ami-nia novidades. Ok, iha ne'e mós ha'u hakarak atu fó-hatene através de StreamYard ou live ida naran StreamYard ne'ebé agora ha'u uza ne'e. Belun sira seluk ne'ebé mak iha YouTube channel, bele konsege adkiri hotu i husi live ida-ne'e ita bele koñese malu di'ak liután, bele halo vídeo ba mai. Hello, hello, bem-vindo. Ba belun ida ne'ebé foin tama iha ami-nia live ne'e. Hello, welcome to Family Seu Rebocho channel, our live at the moment. Favór de'it ba sira ne'ebé mak foin tama ne'e. Oh, sai de'it. Bele hakerek hela imi-nia naran, oh, naran não. Bele hakerek hela iha ne'ebé mak imi haree ami, ok? Não, filha. Mas isso não é assim. Difícil. Eu tava assim, Olha lá, está sujo. Meu amor, o branco não pode, tá bem? Tira lá. Ok. Sambil ha'u ko'alia ho imi, ha'u mós sei dedika múzika Tetun ba imi. Pois é, so ha'u dehan, live stream ne'ebé mak ha'u halo ne'e, normalmente ita bele ko'alia ba malu através de vídeo. I ba sira ne'ebé mak hanesan YouTuber hotu, bele tau imi-nia link YouTube nian iha kolom kraik ne'e, hodi nune'e ema seluk ne'ebé mak hanesan akompaña hela ha'u-nia live ne'e, sira bele klik iha link ne'ebé mak imi husik hela ba ne'e, i sira bele ajuda, subscribe hela imi-nia YouTube. StreamYard ou live StreamYard ne'e kapás tanbasá. Iha ne'e ita bele ajuda malu, belun sira. Ita bele ajuda malu, hodi suporta malu, hodi nune'e ita bele gaña mais subscritores i através do StreamYard ne'e ita-nia watch time, ita-nia durasaun de tempu de vídeo ne'e, ne'e para ku tan hodi nune'e, ba sira ne'ebé mak hanesan moris depende ou ne'ebé mak servisu hanesan gosta de YouTube, bele gaña mais diñeiru. Oi, oi, anda cá, anda cá, beijinho. Anda cá. Olha pra ali. Hello. Ida-ne'e naran Jenny. Diz lá, "Eu sou Jennifer." Sou linda ou não? Digam lá uma coisa, amigos e amigas da mãe. Olá, malta, como que estão? Diz lá. Queres dizer qualquer coisa em Tetun? Di'ak ka lae? Diz lá, meu amor. Tu conseguiste, não conseguiste? Di'ak ka lae? Ne'e Jenny, diz lá. Jenny nia fuuk ne'e maka ita-nia ulun moras. Pois é, ida-ne'e mak razaun ne'ebé maka ha'u agora ladún posting vídeo. Jenny, filha, está tudo sujo, meu amor. Não podes pisar, tá bem? La'ós tanba dehan ha'u atu, saida, la'ós tanba ha'u hakarak para husi YouTube, maibé tanba tempu mak la iha. Ne'ebé husu ba kolega sira, belun sira ne'ebé mak sempre akompaña ami-nia vídeo hamutuk nafatin ho ami. Pasiénsia hein de'it ami-nia vídeo foun ne'ebé maka talvez próximo, na próximo mês, ha'u sei post ba iha ne'e, iha vídeo YouTube. I ba sira ne'ebé mak sei iha, oke, iha ideia ruma, fó nafatin mai ami, hodi nune'e ami bele halo. Ok. Hanesan ne'e de'it ona. I depois mak ita sei mai fali iha vídeo sira ne'ebé mak ha'u sei fó sai. Deus. Jenny, haree tak bahan mahal, sena merai. Ropa for tahu tu mekai.